StoriUtis. GjatUt e Nadâl, di Deborah Crapiz e Doriana Alessio. KV Didattiche. Progjet finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. GjatUt e Nadâl. Al è frêt di fûr, il fûc de stue al è impiât. Al è alc di strani, al sta pensant GjatUt, inglimuçât sul cussin a rîs dentri tal so zeiut, dongje de stue. Cuntun voli viert a mieç al cjale Irme che e je dute un morbin e e à dut un ce fâ a picjâ sù robis ator pes stanziis. La cjase no somee nancje plui chê: a son stelis sui barcons, ramaçs di visc su la puarte di cjase, cjandelis sui taulins, parfin un grant floc ros dapît dal so zeiut. Ut al siere il voli, ma cun dute cheste agjitazion nol è câs di durmî. E cumò ce ise daûr a fâ? Si domande e al drece lis orelis par capî ce che al è chel rumôr fastidiôs che al ven di fûr. In pinsîr al monte sù su la poltrone, si met in pîts su lis talputis daûr, par viodi miôr. Irme e je daûr a strissinâ inte sale un vâs, e dentri dal vâs al è un peç, piçulut, ma cuntune biele ponte lungje e drete. Cjantuçant, Irme e jes di gnûf, e po e torne a jentrâ cuntun scjatulon plui grant di jê, che e poie dongje dal vâs. Ut si svicine e al tocje cu la talpute il carton. Sêstu curiôs, Ut? E rît Irme. Nol è nuie par te, culì. E e scomence a tirâ fûr dal scjatulon balutis coloradis, filainis lusintis e une stele cuntune lungje code che e poie su la ponte dal peç. O forsit sì. E intant che e dîs cussì, i picje une balute rosse su la code e i met une filaine di aur ator ator dal cuel. Tu sês propit biel, GjatUt. Sta fer li che ti fâs une foto di meti sui bilietuts. Bon Nadâl!